Hani, uyni a sacebal nu misuay haw? Cayay, micaliway tini tata kaku. Hani, uyni a sacebal nu misuay haw? Cuwa, cay ka zihisu, kaku sikaw suwa tu haw? Hani, uyni a sacebal nu misuay haw? Mahiza sa, uynian a sacebal nu makuay tu yo.